Tuni'n a profit and loss leh percentage lam i khoih nawn di ua. Hichibang question te kha exam chiang a hong pai ut mahmah i ziakin a, a pai lou lai leh om lou hi'n ka thei a. Huaiziakin a hiai question te a khoih in a, bangchibang in solve leng a nuam zaw deuh dia chih i en khawm nawn ding a. Hiai a question te kon pia a. Hichibang question te hi exam chiang a hong pai ut mahmah. Kum teng a hong pai hi'n leng ka thei sim a. Huaiziakin a, a possible question teng i khoih di ua. Huai zoh chiangin a, a nuam zaw deuh ding, ahihkeileh a dawng nop zaw deuh ding leh hun lut lou zaw deuh ding a i solve theih kha leh chihna ziakin a hiai a question li kon koih a, huaite banban i en suk dia. A masapen in ahihleh, question number 1 kha, I sold a book at a profit of 12%. Mi khat in book zuak in chin 12% profit a zuak ahi a. Himahleh a sum, hiai pen kha a sum zah ki a. Himahleh a sum zah a rupees 18 more, 18 more. Had I sold it for rupees 18 more, 18% would have been gained, a chi a. 18%, 18 a, a sum zah kha, 18 a man tam sak zaw leh, aman 12% hilou a, 18% gain zaw ding ahi, chi ahi a. Huaiziakin a hiai question dot kha a cost price, find a cost price ahi a. A cost price zong kia theihna dingin. Hua hou ahi a hichibang te. Himahleh, a theilou te ading a haksa mahmah i ziakin a. Hiai solve ding dan kon koih a. Aman 12% a profit a zuak leh, zuak in chin himahleh, a sum zah a, 18%, 18 rupees more a zuak hita leh, aman 12% lou 18% a, 18% profit ding ahi a. Hiai tegel i hon minus leh, hiai tegel percent i hon minus leh, 18 kimu ding ahi chih theisiam kei leng leh, a theisiam te adin chu theisiam huai ahi a, himahleh theisiam lou te adin leh nuam mahmah ahi a. Hiai 18% toh 12% i hon minus leh 18 pawt gei ahi chih kha thei leh ka chi a. Huaiziakin a 18% a gain tuaktuak ahih ziakin a, hiai tegel i hon minus leh 18 pawt ding ahih ziakin a 18% i la di ua. 18% chih chiang a, gain ahih ziakin a 100 plus 18 ahih ngai ding ahi. Hiai 100 plus 18 ahih ngai ding ahi a. Hiai pen leh 12% ahihleh chu 100 plus 12 hi a. Huai kha 112 chihna ahi a. Huaiziakin a, hiai a, hiai a, 18% kha, huai mai in a cost price kha, cost price kha X di ua. X chih leh, hiai tegel in minus a cost price, a cost price apat a 18% kha profit ahih ziakin a selling price, a selling price hiai toh, hiai pen ahi a selling price. Hiai tegel in minus leh selling price kha rupees 18, oh no, rupees 18 hong pawt ding ahi chih kha thei leh. Huaiziakin a 118 chih kon gelh zaw dia. Nga zak di ua. Ya, ya ma. 118 by 100. 118 X di ahi a. Minus. Minus. A khat pen kha 12 ahi a, huaiziak a 112 X by 100 hi ding ahi a, hiai tegel i hon minus leh rupees 18 hong pawt ding ahi, bangziak ahia chih leh hiai pen selling price ahi a, hiai pen leh selling price ahi a. Van khat lei in chin, hiai zah hong zuak chiang a, 18% profit mu. Hiai zah hong zuak chiang a 12% profit mu, hichi leh chu hiai tegel kal a sum zah hong om ding ahi a. Sum banghiam khat hong om ding ahi a. Huai pen kha 18 ahi. Huaiziakin a hiai 18 i gelh dia. Hiai pen ahihleh, hiai tegel i hon minus leh, hiai tegel i hon minus leh, chin kon minus mai dia. A nuam zaw ding, di nai na. 1, LCM 100 ahi a. Hiai lam, hiai tegel i hon minus leh 6 kimu. 6X kimu ta hi a. Huaiziak a X i zong khiat leh chu X kha 300 chih nai mai hi. Huaiziak a cost price 300 chih nai mai hi. Huchilou a leh, a easy zaw deuh a hih ding dan om ahi. Hiai kon gen lai ding a. Hiai pen kha answer ahi a. Himahleh a easy zaw deuh a hih ding dan ahihleh, hiai toh hiai i hon minus leh, 12% toh 18% i hon minus leh 6 ahi a. 6X by 100 dan a i lak leh, hiai toh kibang. Hiai kimu chet ngal ding ahi, hiai pen solve lou a, hiai pen direct a muh theih ngal ding ahi. A bang ziak a hiam chih leh, 12 toh 18 i hon minus leh 6 ahih ziak in a. Huaiziak a hiai. Hiai kimu ding ahi a, huchi dan mah bang in a hiai X by X kha 300 kimu veve ding ahi. Chih kon gen thei hian la. A question nihna ding in a. A man sold a car at a loss of 5 percent. Had he sold it for rupees 18,000 more, he would have made a profit of 4 percent, a kichi a. Hiai pen kha, hiai toh, a tung a toh kibang ahi a. Himahleh hiai lah khenkhat i confuse lou ding uh khat om a. Hiai a, hiai pen solve lou in a direct in, hiai pen dan in kon pan ding a, hiai a. Bang ziak a hiam i chih leh, step khat i miss leh, exam chang khong a, step khat i hon gelh lou chiang in a, hun save zaw i ziak in a. Hiai a, loss of 5 percent ahi a. Aman sing khat leh sang giat 18,000 more a hon zuak leh chu aman loss lou a 4 percent profit mu ding ahi a. Himahleh hiai a kha, hiai leh khat pen loss ahi a, khat pen kha profit. A tung a pen en leh profit tuaktuak profit ahi a, gain leh profit ahi a. Huaiziak in a, hiai pen khat, khat pen loss, chih chu loss pen kha minus 5 chihna ahi a, profit chu plus 4. Huaiziak a, hiai TL i hon minus leh 18,000 mu ding ahi. Huaiziak a, cost price equal to X i chi nawn ding a. Huai zoh chiang in a hiai en leu chin. Profit i chih chiang a, 4 percent profit el chu hiai pen tam zaw hi ding ahi, huaiziak a 4X. Chih ngon gelh dia. 4X plus hiai pen kha minus ka chihna, minus hiai pen kha 5 percent ahi a. Loss pen, loss ahih ziak a minus gelh ngai, gelh ding ahi, bracket sung a. Minus 5 by 100 equal to 18,000. 18,000 ahi a. Hiai pen i hon zong khiat nawn chiang in a, next step a, hiai tiki, hiai 5X ka chihna ahi a, 5X. Hiai pen kha 4X toh 5, hiai pen hiai minus toh minus hon multiply leh plus suak ahi, huaiziak a 5 toh 4 i hon plus leh 9, 9X suak ta hi. Huaiziak in a hiai answer hon zong khe nawn leh chin. X kha, X equal to 2 lakh hi ding ahi. Hiai cost price. Theisiam ding kon ging ta. Theisiam kei leh en thak zel leh i mat hun hong om ding ahi. Apan a, dam a pen toh kibang sim mahleh, hiai kibatlouhna khat om a. A person sells an article at a profit of 10 percent. Aman van khat zuak in chin mi khat in 10 percent profit a zuak ahi a. Himahleh 10 percent less a, a van zuak pen, a hon zuak chiang a, aman te, a van lei pen kha 10 percent less a hon lei a. Himahleh aman rupees 3 more a hon zuak chiang a, a profit kha 25 percent ahi a. Hiai apat a cost price hon zong nawn ding dan ahi. Theisiam ding kon gingta, ban i pai ngal di ua. Cost price equal to, cost price ta, target ha A i zang di ua, X zang nawn lou in a. Hiai a i et leh, A ahi a, i chi dan te 2016 SSC CGL tier 2 a leh hong pai ahi a. Huchik a dawng theih hilou, na pi sawt pipi kingaihtuah kha sek theih ziak in a hiai pen poimoh mahmah maithei hi. Cost price kha A hi ta leh, A gelh a. Hiai a, aman kha into kon chi mai dia. Ngak zol na into. Aman kha 10 percent profit ahi leh chu, percent dan a i lak leh 110, 110, 100 plus 10 kha 110 ahi a, by 100 ahi a, multiplied by, hiai a i et leh aman kha, hiai multiply theilou in, rupees 3 more a zuak. Hiai pen kha a profit zah ahi a. Hiai toh, hiai i hon lakhawm chiang a, hiai rupees 3 more, more i chih chiang a minus hilou himhim ding ahi, plus ahi teitei ngai, huaiziak a plus 3 hi ding ahi a, equal to A gelh nawn a, multiplied by, hiai i et leh, aman rupee, if he had bought it at 10 percent less, chi a, 10 percent less chu, 10 percent less i chih chiang a profit hilou himhim ahi a, less kha, huaiziak a minus, 100 toh 10 i minus leh 90 by 100 a pha dia, multiplied by, he would have gained 25%. Gain chih chiang a profit, huaiziak a profit kha 100 plus 25 chu 125, 125 by 100 hi ding ahi. Hiai zong khe leh chin, bangzah hi dia leh, 110 toh A multiply leh, 110 A by 100 ahi a, plus 3 equal to hiai pen. Hichi'n a ngeimah dan in koih dia. Hichi'n a nop zuak zen, a nop zuak na ding in a. Hi ta leh hiai apat in a. Hiai apat in a, a ban a en leu chin, A teng kha A hi ding ahi a, multiply leh chin. Hiai lam tengteng khat lam a na transfer leh. Hiai pen 3 pen ahihkeileh hiai pen transfer phei leh chin. Bangzah hi dia leh. Na hon cancel a, na hon zong khia leh, hiai mu ding na hi a. A tom zaw sem khak leh chih na ziak in a. 44 A. Hiai toh hiai. Y minus hiai toh hiai multiply theilou na hi a. A ziak tuh kikal a minus om hi a. Hiai pen na transfer khat lam a. Right hand side a hiai teng. Na transfer khiak teitei ngai ding hi. Hiai teng 125 toh 90 na multiply dia, 100 toh 100 na multiply dia. Hileh, ahihkeileh cancel leh chin. Huai zoh chiang in hiai pen 110 by A, 110 A by 100 kha khat lam a transfer phei leh chin hiai mu ding na hi a. 44, 44 A. Ching gelh zaw dia. 45 A minus 44 A equal to 120 mu ding na hi. Na hi zoh chiang a, huai kha, A kha, a cost price kha 120 chih na hi mai hi. Huchi dan mah bang in a, a ban a pen leh kibang hi a. Hiai teng theisiam ding kon gingta hiai. Kon zokin hiai a nuai lam kitat lou deuh ziakin hiai kon la khe zual dia. Hiai a, dama pen tu leh kibang sim ahi, himahleh plus toh minus a vuak a kikhia ziakin a gelh louh theihlouh ka ngaihtuah a, huaiziakin hiai kon gelh ahi. A man buys an article and sells it at a profit of 20%. Mi khatin van lei in chin 20% profit a zuak. Himahleh a van lei pen kha 20% less a lei henla, a zoh chiangin a 75 rupees, 75 less in zuak taleh aman 25% gain zou lai ding hi, chih kha question ahi a, huaiziak a cost price hon dong ahi a. Cost price chu, cost price equal to A chi nawn dia. Hiai a, dalma dan in a, A ahi a, aman 20% profit a zuak ahihleh chu, dalma dan in a, 25%, 20% profit chu 120 by 100 chihna ahi a. Aman kha, and sold it for rupees 75 less ahi a. Less chih chiang a plus hilou peuhmah ding hi, minus. Chiang zok sim nang chung dia, minus 75 ahi a. Equal to A, dalma dan in hih nawn dia, multiplied by, aman, if he had bought it at 20% less ahihleh chu, 20% less chu percent a mah ziakin a 80 by 100 hi, ahi ngai ahi. 80 by 100 multiplied by, he would have gained 25% a kichi a, huaiziak a 25% chu gain ahihleh chu 125 by 100 chihna hi. 125 by 100. Dalma dan in a, tunga pen dan in a solve le chin hiai. Bang khat chiang a, hiai in mu ding na hi a. Non solve chiangin a, A, A by 5 equal to 75. Mu ding na hi a, hiai pen A hon solve le chin. Bangzah dia leh hiai pen, 5 pen non transfer tou leh. Five fives are 25 ahi a, seven fives are 35, 36, 37, 37, 375, a cost price pen 375 ahi. Hiai a, less a kichi chiang a minus kikoih ahi a. More profit a kichi chiang a, plus, 100 plus 120 kha 120. Less, 20% less a kichi chiang a, hiai a, 80 gelh. More kichi leh chu 120 gelh ding ahi hiai a. Hiai teng ahi a kikhiatna 80 gelh. Confuse, i confuse kha kei le chihna ziakin a, a ni ding kon koih a, kibang lou hi question. Khat pen a, and sold it for rupees 3 more kichi a, himahleh and sold it for rupees 75 less kichi ahi a. Hiai teng, hiai a kibatlouhna. A nawn chiangin a nuam zaw sem ding leh, a theih nop zaw sem ding dang leng ki post nawn ding ahi, hon ki upload nawn ding ahi, ka kipak e.